الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Дила дигути гӀяхӀти узби, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Халаси разидеш саби, цахӀнадикили лерилра чинабти мер-мусазирад Аллагьла Расул халаварес багьандан. Нуша халаси Аллагьчи шукру саби, нуша цахӀнадяхъибси Аллагьла хӀукму саби. АлхӀямдулиллагь, гьар деза Аллагьис беб, гьар минут, гьар секунд. Аллагьис деза бегӀлаб гӀягӀниси секӀал саби. СенахӀенну, بسم الله الرحمن الرحيم, الحمد لله رب العالمين, ил сай викӀуси сай Аллагь ТагӀяла. Нушази багьахъес багьандан вяхӀихьибси сай Аллагь ТагӀяла шукруличив. КӀинайсил шукру барес гӀягӀниси саби нуша МухӀяммадла умматли данни, صلى الله تعالى عليه وسلم. СенахӀенну хӀятта Муса ва ГӀиса, цархӀилти идбагунира ихала даража, Аллагьла Расулла даража бурул чебаибхӀели, чула кунгазиб нушара итала уммат дараба бикӀули буиса. Халаси Аллагьла уркӀецӀи саби, нуша сунела умматли дарили, дяларги акӀахъубли Аллагьли, камси замана хӀябла дехӀна кайхьили жявли орцу-орцули, их халаси уркӀецӀи саби. ХӀера, Адам идбагишвад бяхӀбихьили хӀябла бехӀна хӀяли адамти хӀябсаби, ихтили абуцу нушачи барх. Аллагьла Расулла дурхъадеш бурес вирхӀяйра чилилра кунгани сунни бурни хӀясибли, ихала дурхъадеш абикахъес хӀейрар икӀу сай. Масалан, гьар инсанни ихала даража балуси сунезибси гьунар хӀясибли саби. Сецадла кьадар сунезиб гьунар леб биаллира, сецадла кьадар Аллагьла сай Расул дигули виаллира, итала кьадар ахӀенси, Аллагьла Расул вагьес вирхӀейрар. 124000 асхӀяб лебри икӀу сай, цалра асхӀябли, кӀел асхӀябли ца тяхӀли чехӀейи икӀу сай Аллагьла Расул, сунезибси гьунар ахӀенси. ГӀяхӀси, иш вакили буриб Увайсул Къаранайли хъарбариб икӀу сай, Увайсул Къаранайчи Аллагьла Расуллизи балга. Масала, Аллагьла Расулли Увайсул Къаранайчи балга хъарбарибси мер хӀяб биалли, нушази цали ца балга хъарбирахъес багьандан суннатли гьунили кабихьибси секӀал саби. Аллагьла Расул итала саламтачи хӀяжатти хъарбарибси сай, ихра багьес гӀягӀнис. Эдара гьанна дахъал дурали гъайбикӀес хӀянтира бургар. Аллагьла Расул, хӀера иша, халат Аллагьла валиби хӀеб, халат Аллагьла валиби. Адамла, масала, нушала лебил къала иман хӀебикили лебалли, ит кунгази секӀлачи уркӀи бирхару сай. ЦахӀели гӀятӀанила кьадар Аллагьла Расул сунела хӀилбайвад гьарахъвикили чехӀейэн виасли, ну бусурман ахӀенра бикӀути валиби хӀеб халат. Ну их багьес багьандан вегӀзиб иман гӀягӀниси саби, их агарли их багьес вируси ахӀен. Аллагьла Расул чейу цали мерлизив. Аллагьла Расул цали чейу сунела уркӀила нурличив. Аллагьла Расул чейу сунела кӀелра хӀеличивлира уркӀичивлира варх. Аллагьла Расул чейу сунела чӀянкӀли кӀелра итла хӀеличивлира. Ихти кунгази делкӀихъяр, гьарилла сунела уркӀила иманнара сунела бируси Аллагьла Расуллис салаватра ит дигира биалли ахӀенси ихъайдал чеэс вируси сай, дила юлдашуни. ВегӀли къайгъибар хӀебаралли, вегӀли вегӀла някъла мегьнилила гьар секӀал къайгъибар хӀебаралли, ит гьалли кьяйдали чебкад кадал Аллагь ТагӀяла лайхӀебикӀу, лайбакӀибси кӀел буцес гӀягӀни, буцая икӀуси Аллагь ТагӀяла. Нуни бурхьулра тӀашхӀял пайз, баракат ну, ну хъумхӀертули буцая икӀуси Аллагь ТагӀяла. Гьанна Аллагьла Расулла дурхъадеш викӀулагу, кунгазиб бурули, я белкӀи каверхахъес нушани дирхӀяйра викӀусаб халати адамти. Ил багьандан их сунела нурлизивад акӀахъубси сай Аллагьли. Силли акӀахъайчил сай Аллагь ахӀенси секӀал дунъяличи чинабалра бугагарихӀебад. Аллагьли их нур акӀахъуб икӀу сай МухӀяммад, عليه الصلاة والسلام. Ихала нурлизибад дариб икӀу сай гьар секӀал, дурали дахъал секӀал лер. Аллагьла Расулла нур гъамхӀебикунси, Аллагьла Расулла нурли алав хӀебуцибси я бебкӀибси, я мицӀирси, я къаркъа, я гӀянжи, я гьава, я сегъунала дунъяличиб, я ахиратлизиб бугакар. Аллагьла Расулла нурли алакавци. Их хӀикмат, их баиса нушаб, ил багьандан дахъал дурил халли, гьанна заманара бург хӀебургар, ихуна сай. Аллагьла Расул дигули вирар икӀу сай, сунечи салаватун дахъал душуси. Салаватунира сунени Аллагьла Расулли сунела асхӀябтачи хъарбирули, ишбала бари бикайчи хъаркабирути адамти леб, илан хъарбарибсини бушибси салават итал ицад дурхъасира. Ишилкьяйда салават бушибсилара гӀябур хӀебурибси сецен агара. Ишилкьяйда салават бушибси адамлара ният бараллира керхӀебаахъес керибиур икӀусай салаватла дурхъадеш багьандан. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Кьуръайзиб ихъес. Аллагьу ТагӀяла икӀусай, нунра буршура дила Расул салават, малайкунра буршу саби икӀусай, хӀешани бурсила. Бойлик нушаб их, ихъа дурхъадеш. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Лябилла гӀяламлис хӀи рахӀматли уркӀецӀили вархьили икӀусай Аллагьу ТагӀяла. Чум лер гӀяламат, 18000 гӀялам лер. Иш нушала дунъяра ца гӀялам саб идазиб. Лябилла 18000 гӀяламлис уркӀецӀили вархьили сай Аллагьла Расул. ШапагӀят вирули сари нуша дурцути Аллагьли уркӀецӀ бараб. Аллагьли ишкьяйда цахӀнатар дерхахъасра, сунечи салават буршахъасра, нушала иманра имцӀабараб Аллагьли, нуша хатӀи дебкӀахъаба имачил, камилси имачил, сахӀихӀси игӀтикьадличил дебкӀахъаба нуша дурхъас Аллагьли, лябил муъминти нуша дигути, нуша дигутира. الحمد لله رب العالمين.